So de hele Gemüsewelt von de Balmoral, ne? Hier von de Royals in Schottland bün ik. Ik kiek es hier, de maakt hier den Gurn. Ik kiek es, wenn nu allens so is hier mit de Balmoral. Kumm mal mit. Hallo? Segg, höör es, wen bün ik? Segg, höör es, büst du de ut Austria? Sprechen Sie Deutsch? Ja, ja. Ja, ja. Meine Mutter kommt aus Österreich. Ja? Ja, ja, ja. Maak ik de Blööm un allens för de Royals? Yes? You're Austrian, are you? Nee, kiek es, ik bün de Änne ut Bokel. Sall ik di dat zeigen? Oh my God, right, okay. Ja, mien Gott, dat segg ik ok jeden Morgen, wenn ik in den Spegel kiek. Wat maakst du denn hier den ganzen Dag, Junge? Junge. You sound Swiss, Schweizer. Maakst du de Karotten hier vör? Sounds like Schweizerdeutsch. Wat döst du denn hier den ganzen Dag? Vertell mi dat eerst. That is a strange dialect, yeah. Segg, höör es. Is een von de Royals dor? Oh, wat? Bünt ji dor? Ich verstehe das nicht, sorry. Wacht, ik kann ok Engelsch. Is there anyone of the Royals in the big house? Oh, right. Ah, no, no, noch nicht. No, noch nicht. No, no, no. And what are you doing here with the Gemüse? Ja, ja, ich bin der Meistergärtner und ich muss viele Gemüse pflanzen hier. Un dat geiht? Ah, ja, ja, und das ist für die För de Royals? Königin, ja, Königin. Segg, höör es, ünner uns. August und Juli, ja. Pass op, wat frett de Queen denn dat leevste? Karottkes oder Kohlrabi? What does she eat most? Oh, ich weiß nicht. Ich bin nur hier für 2 Monate, ja. Ich bin ganz neu hier, ja. Ah, ja, wat frett de denn? Dat hest du mi noch nich seggt. Wat döt de eten? Ja, Karotten. Wir haben Karotten, what's cabbage? Kohl, is it Kohl? Kohl? Ja, denn mutt de ganz vele Püstes maken, Junge. Laat di wat hopen. Wat is dat mit di? Laat di wat drinken.